Shongfali sāda zat, choklak ko. Ho ang ho na ithum ho fellowship period ho ba ngai le chapli. Ashi ko bigi dam kra mi da pung makhai nang da ngai rai ko. Ithum choklak e ho tam ne. Athumna kra mi na athum ni. Kan mi ne sai ji kasa pom da ne. Mer ka le ba ter kar sa na hai ne ho ni. Mi ma shi na le program sai na da. Sing bai ji. Mother's Day mi yo ngai le da. Father's Day mi yo ngai le da. Ho ji mo da ni program ko sa bai ji. Ya, chikathā mut hai ka, ko hi ter kar sa na ka, shem ngai na ka, aru na ka, na shem ngai ji ne. Ka ba, ter kar sa ya ka shem ba na maning tu ji ba. Ka ba ho ji shem ngai na ka, ishi manglā ri san la, khi da da pam na ji, na shem ji mo. Church da bisa la, ka shok na shem, ishi ma na. Kha ina nathumli machuksangngai ba, asin hāngda lei. Jishu Khristana romnang lālina leida lei church hi rei kupun sālaga, sakshi lālina khalei atam nang samphalaga, ana khamashung eina, "Iwui shim hi seihā sākhavai shim hora" da hāngda lei. Ngarai kaja tui hānglei, Ukhrulli ithum ho shemsei ji, lei mamāngai ithum, pamkhavai malei jida, shemsei ji, ninglak ho. Ukhrulli ithum fellowship li thikhavai, kathi ang ithum sangkhavai, shemsei kaji maninglak malei. Kha lo, naongarā chi yangwui manglā shakun shakun pamda lei, mirin manglā bing ngasakngai. Aja i kapam lei, thang thang dei rāra thang aja aba chi family ramnao 80 kapambing, hanung sere, nawui naongarā nathum kapam ni re, natak nadai, Ukhrulwui mangli maningmana, chi pamda lei, bing wong kashem maningmana. Kha ithum, chili pamlaga, Varivara otsak mida, manglā mataisangda, Varivara kathei naongarā chungmeida shokda, khangachee chung, Varivara nganai khangachee chung chungmeida, samphangda, kharinga, mishung tu miyao ngasāsāda, khongchi shemlaga, kakai malai, shemlaga, ya. Arui na teomeida, hāngngai na teomeida, sāda lei, ngachei sangda lei, naongarā maphā sangda lei, church activities, BC li hi, sangsangda lei, ithum ringphā chi, ithum ringphā sangda lei, chapter na sāda. Kape na oro ko sai re, hospital li phungpai re, kayei kayei pai shi. Kachipai kashimang chi ni, ka Varivara sāmi hai sa, mashan lo, Varivara pe na ni som ni zat la. Ang thoi thum, as program shi shun fellowship sa, kathāda fellowship chi haopo, kathāda Varivara ni lei lo pin sa, kathāda fellowship sa, ni da, mi kathumna satsang la, ithum thāda, khararchān la pin rum la, Varivara sāmi hai, ko pin la, Varivara ni shi la, Varivara chang la, Varivara pe na ni lei shi. Kha ba, na ithum i, ning kachāng lung chili, na iniwui khayā kaphā chili, na iniwui khangazan lung chili, aja ithum mirin, Vareli kokphungva maningla, Vareli seihā kasāva maningla, Vareli hāngsangva maningla, na iniwui ningkhā, ina okathui apam, mirin sāhai. Chieina na pida ina hi, hāngngai, chi Christian na hāng, iwui shimli seihā sāva shim hora, ishi English ya ni la ho, ithumna seihā sā, seihā sā, ithum seihā sāsā ni, tongna. Apam, lei mamāngai na fellowship sākhavai ho mang lei jiko, ithum shemsei. Hi seihā sākhavai shim, naongarāna tamkhavai apam, kala Vareli ni pheina lei phākhavai apam, hol sāsā sija, ithum chi sākhavai shemlak sei, hāngsālei. Ngarai kaja tui, ili rāzangda lei, ishi members tui, ina tui, thamda lei hāngngai. Ithum ho shemda lei, seihā sākhavai ho, seihā sākhavai shim, rizangda leibing, chingpikhavai apam, thaida leibing, khavai apam, chotda leibing, sangkhavai apam, apam sā, shemsei, hāngngai, ungrara da lei. April 29 ni house na zengre, budget na thumna mire, ithum pangshap na leire, Varena thumna thumda, pe nao ithum manglā kayākha sāda, step kayākha thuida sāda, china shakti sāre, kaphā kasā na, miya hawui mi kachang lung chili, ina, ungpong mida, i shimla nao sāwui da shimla ra, shimla ra, hukun da, zak katom nang nang jiko, ung di hi song song pe, kam chukla nang chukla, shong me, shang me, me yang jiko, katung nang. Ithumna Peter ithum rang nung sa, Matthew chapter 21, verse 13. Ana athumli hānga, hithāda kapihaida lei, iwui shim hi seihā sākhavai shim hora, kha nathumna thumthonabingli akhur sāngasakhaira, hi Varewui tuina. Oh, ishi, chili atam mun hi lala, laa sāre, laa hi sāre, laa hi hāngre, laa hi sāre. Laawui release hi kapmira, laga ishi soda khungbingna sāmira. Ina tuiyungle. Chi atam chitharan iram pe nao Ukhrulli, athum azingda maleila pe naoli church li, koila sāda zai. Ishi UBC li miss aya, town church li sāda thumda sāda lopom sai. Atam chili Ukhrulli ina khayang khayang naoshinao akhamang akha anila ashir sāsai, town church li akha, UBC li akha sāsai. Kha mai kharāwui khangachān chi ithum ithumli dot dot chuklo Ukhrulli pamda lei. Church na atam chili ithumli katommilaga sāmida lei ithum chili. Ithum yaron ngalāli ithum focus sālaga pheisā church na chibo shokda lei, mida lei yaron ngalāli chuklo sālei. Ithum naongarābing shimlākra, ishi yaron ngalābing shimlākra, hotnālāk eina mai kharāna kasomida, kathā khangachei chi va matheithura, rāna kathei lei. Kha va, ithumna Ukhrulli pamda lei ni, yena ithumli, kathā ngacheisangda lei, yaron ngalābing ithumli, church li ot shukpida lei, chungmeida shokda lei, kathā ringhai. Aja la chi, athei akha sāda, na sāda lei. Ishili yāshok mi niyungda lei lei, anina sāmire, kachi mama chaolaga, ari ari, Ukhrulli, ishi ramnao, kar zangda lei, ni chāda khani dai ho. Khani zong mang lei, kar mang zang mang lei, chiki pok mang mang lei, ringphai, UBC li ashi ya ya mang mati zangda lei, town church li ashi shina mati zangda lei, Viewland church li khani zangda lei, Viewland DNBC li khani zang, ishi ramnao ni, chāda khani, kar sāda lei, Ukhrulli. Kachi zangda lei ho. Chimang machina, ushers, naongarābing kha class 9 10 kāda lei, ushers la, kachungkha shokda lei, ina yanglaga va, ushers ya shi, shi kapamda lei, kuli. Kateomei kazingkum nila, kachi kazang maleilākda lei. Mai thāda, hi thuna sāngarum maningmānda lei, kathāda ithum teomei kathum sāhāng sāngarum chi, ishi tenaobing, kathum bing rāli, Sheba sāmana chungmeida shokda lei, hei, ringphai. Kala katamnaobing chila, kala kachungkha huida lei. Chieina atam chida, kala nathum ningla, naongarābing chi pamda lei, mang sat, kala lei sāmi. Athum china mai ya, khamathā sāda thum ringphai. Chiya thum sāsi, sāla, chi thum mai kashi. Chieina naongarābing chi pamda lei, na ro na da, teomeida, shukpida lei, ringphai zangda lei, chi, ina chāda na kasāda, Ukhrulli pamda lei, chāda chei zangda lei, ringphai zangda lei. Iwui ringkaphā china nathumli hāngsi ngai naona hāngsāi. Arui hi atam ishi shong eina saklāk yo. Arui busy worker sāda lei, arui na sāmi yo. Chi atam chili na rāra sāi. Cho arui. Achai shi kateokha sāngai jine, achāva ishi ye chungmeida unglaga kateokha sāne. Tasi UBC wui pastor, member mai ne, thangkha le, ishi yaron ngalābing, avāvāli yāda, ishi committee bing yāda, chili zathao mida, ishi mati mang, ishi chu, hung sāne. Latbide da ishi, kateokha mavāran da, kateokha sāla kaowe. Ishi committee bing ni, to, ashi mang shi ni ngai. Ramnaobingna theisāngai. Oh. Ningshi, Ning John na ishi secretary sāda lei. Fellowship secretary ko. Amei Lungshingna ishi wui head committee in charge. Mara kali ina kira kung ba hao ina kira kung zang ina zaya kami na kung zang ina zang. Kala ishi chinao chana youth wui, shop zang youth wui in charge. Kala ishi kung so da ishi kung ina kung ina missionary jo ko bai na ram da zang ina fundraiser na mission in charge. Kala hi ya, rāsāmi phai, ishi coordinator siya, siya wui la chāda khani leida khani. Chungda murungai, ka program da teng, wa bai camera rā thule. Arui madam hi mi la la, rā mai, ung rā da bang da sāni, ka shā da zai da, azi pung shang hao mi da, mara bai jin jin. Ishi, isha ni kemi join ka da, mi ni, ishi mi, ung rā, executive sound da, pastor, kan, mali za, thui kai ni. Mai ni, thui ni, ka church, aku, awui tang, deacon sāhaokida church kachi program lehaokida amasa pai thuisi. Kada amei Chingrang nila, ung rā da bang sāli. Acha a, ung sāse program ni ung hangwui ra. Ka a hi a shi a pray ung hi Mumbai kahaokida nawui pi khamei maleila a, ung sāpai da ung rā. Ithumwui kha program ni, saklāk eina pray. Ramli ungki chi, or any program ni, ithum saklāk eina pray, ithum katonga ngai, tonga hi kha, ithum saklāk ngai. Kha va, thada masākapai chi ma, ishi mi mati hina, representative sālaga, Ukhrulli pamda lei, katonga mathun sālaga, ung. Kala ishi Ukhrul la, atsi fellowship, ithum pung, chāla, akham hai, fellowship lei, ka, UPC pastor, wui fellowship, sakna, sāhaokida. Program chi ko huyao, ithumna sa fellowship ko khaleoda pung khani makhaili, Ukhrulwuina, shimung wuina, on the transmission la, yungmung lo khaili. Sā sāda ithumna pung khala wuina, ithumna welcome sākhuina, soda, hikathā program sā khamataiya, dam sākhuina, soda, lei, rā, china, ni, mission, soda, shi, church, kathā, ni, ni, shi, kathā, dam, ni, wa. Teomeikha kathā, pung, rumda, lei, ni, ni, rāwui, kathā, Kashok maningla, kari shung kathāda sāni, kashok zang, kala shi church li ni ava ava sāhāngkida, naongarābingna, ai, phatamla, kahāng kung atamna, kavat chi ung hānge. Ava i dress sāngmei na i thre, i chi longmilo, i chi darkar sāi, ung boi, ava ina ningla kaba, machukmida, nao chang thai da, ni ni da, ngarāmi. Chi hok sāke na si, ithum naongarā kasā laga, ishiwui church li, apam amada kahāng sāda, mailang sore na, ithumwui kavat chi kaung hāngkhavai, kala ithum sāda pamda leida, ithum shok kudang nina, hāngkhavai, kung kasāne. I kachili makarang laga, 15 minutes si program, 15 minutes si kida kupsangkhavai sāse, atamna sāda mukhavai sāse. Nana. Okay, the next song. Next song, mazatda. Mazatda. Achāva video ishina ho, aruirui mayo tangwui ho, fellowship hall hi, ina hada yangsāngai, ashi mission structure ni laga yangsāngai, yarama kata sā, hi yaram kena, uni pamda lei ni fellowship, achāva video ina kapsāngaida lei, ishi project kapa yamada, mazatda. Achāva chi yangsāngaida lei, ishi ni, arui hi pamda lei, 150 shi pamda lei. Kakim hāngda next time. Okay. Ta chithāda sāda program hi zatpam mamānda shangda lei. Arui ina calendar athum shangkahai khala. Naongarābingwui vang athum rāda lei April 19, ithum outing thāmada fellowship hi miwui program da shanghaida lei. Chiwui next thāmada click sāmira. Ithum mai April 26 youth fellowship leida lei hi. Long bi bai shena, the bai shena hāngngai ngai, the program hi thumna sālāk na sālāk ngai, May 4 na, joint fellowship ke ma, pa shi pa ni da bai, program ni sāsā ngai, chieina shi ni youth 20 lam ni pa ni da, room ni ram ke na ni. Na May 11 Mother's Day, ni pamda da, tongwui thum yo room bai, room sāli so da, thum yo bai, program ni shi ngai da ni. Next. May 24 ni ithum joint fellowship Thungthung Baptist Church ishi NCM ni zangda leipashi lei. Ashi lei join ni ishi leipashi. Kha ishi room lak se da hangwui ni ithum May 24 da program shi ngai da lei. Kala June 1 ni ishi kena Bible tamda lei ni ko hui laga fellowship ava. Uthuli pamda lei ni ki kama mi na ki fa pam na ki pam na la ngarang ni da. Athum ni fellowship room ngai da shi ngai da lei. Kala June 15 ithum Father's Day mayong rai kala ngarang, kasāngda lei no, program rai kateomeida, sāda lei, ithum thāda program no sāmana, zatda lei ni no, Ukhrulli thāda pamda lei ni, kala shimang maningla, apong na deng deng da shi community sālaga, chili pamda lei, seihā sāmamān da pamda lei, da sāda lei. Da aruina hāngngaida lei. Ithum teolāk sālaga, fellowship lei sālaga, ithumna sāni ko, teomeikha sāda lei ko, chi. Da rāzangda lei, ithumli hāngngai. Rem na mayāmayā kha, singumoko, ishi ithumli pamda lei, missionary khani ngavai, ithum target sāda lei. Pheisā kachāng chāng shoklo da, naoyang ithum commitment leida lei. Kha ishi chinaoda chili charge, ot haokok mamān hai ri, fundraiser lo pheisāna, teokeo samphang hai ri. Kha chihāda plan leida leiwo hi, nathumli na hāngsāngai. Okay. Hipa hi yangkazat zatlo. Apam hi ishina ngaleilo kahai, apam hi kitchen lei, hipa china, chipa china room kathum zanglaga ngalei hi hithāda leida lei. Hi apam hi khayāng lei, shiwui khayāng map lei, hi yangkazat zatlo. Ishina ngaleilo kahai apam map lei, hi mangna, hi ngayao lei, apam hi lei, hi lei. Hina ishiwui mangāshongwui apam. Next. Oh, hina khanukva eina kakam lei. Arui squash la leida lei, shim blue eina leida lei, khanuk chi, ishi church wui ngalei lei, tam hi lei, squash chi. Ishiwui ngalei hi kahak kalak lei, 100 by 95 lei, hakshun lei, thuli ba li zang lei da. Kha ngalei ang lei, hina mangā lei. Ya, chieina next mada lei da. Ishina machuklaga, Varena mayāhān tangmi sāsi kaja, ithum hall shemkida lei, temporary hall, arui ithum hall, kharum khavai shim maleila, mi mayo tangmi singlaga pamda da tangmi, ithum hithāda kharum khavai pam, hall leida shemkida sāsi kaja, mangāshong, arui pek sāyangla, arui mangāwui apam, hipa hi khayāng hi, hall hi shemkida lei. Mangā chili ya. Hi khimang eina mangā chili shemngaina jiakha, naoda vāmachuklaga, aja ishina mangā chili shemngaikha, naoda khanukva chili ishi the church na pheisā leihai, after 8, 10 years, 15 years, church na project shemra jiakha, sheikhikha, khikha disrupt leilala. Arui khanukva chili, arui pheisā, hi khanukva, hi squash va jiakha shemkahailaga, mangā chili ithumna hall arui shemngaisālaga, naoda va, ishi the church na project chi semlaga, singda lei, singkhuikahai atam tharan, ishi project kahak chi shemkhuikahailaga, ithumna arui temporary hall shemkida lei, khayāng sāhaoki. Khikha disrupt maleimara. Chimningda arui ithumna pam machālakla hall chi shemkahai atam tharan, ishi church na project singhaora da sāhaipai. Arui ithumna shemda lei, ashi pam machāmara, hi ungdam lei da. Adjust sālei hai, ithum project hi singpai leisāra. Ithumna hall chi apam machāla shemhai atam tharan, naoda church na project singda lei, kasā kachungkha leiwa. Machuk kazak zaklo ishi pamlo da khuira. Ishi women office hi chāda leila. Youth office hi chāda leila. Pastor quarter shemda lei, structure hi kathā plan maleila shemhaiko. Chiwui vang eina ishi church compound hi teolāk eina lei. Ithum kumkam chithā kashok vai, sāklāk eina machukda ithum. Inarva chowing va chithāda, thālāk eina plan leida, naoda after 20 years, 50 years, ina kida lei, sheikhikha thang kulom leilala, kathāda compound chi thang sāsi, kathāda thang leida shemsi project hi rāda leiwo. Ithum aruila rāda lei, ishi church pastor quarter shemhaora ithum, kathāda plan lei, aja hi pastor quarter mawui plan kasā, kathāda lei, kathāda plan lei machuksangai, plan la la shemda, aja hi 10 years, 15 years, plan machuksangai, 30 years, 40 years, chira nila chi machuksangai, kathāda lei shemla, shemsangai. Ithum tui lo pi chi rāda lei, apam hi kathāda leisāra, arui nganva shemhaida lei, youth na shemhaida lei, sāshimān sāra, sākailo lei. Chithāda, lei mamang eina shemna sāpai, sāli tam sāli da plan thālāk eina shemna, ot sāsāsi da, ithumwui church da reisang leira, thā leira, thā da tiang, arai da, hor zang ithum chithāda kai ma chi shokpai da, teomeikha khuishokmi, ithumlila hāngsingai da, plan hi, chithāda leida leiwo, chi, hāngngai, aruila shemlāk eina leida lei, da, shemsā da, chithāwui plan hi leida leiwo, chi, kam na ithum rāzangda lei, ishi church members li da, hāngngai, next. Cho, hi yangmilo. Arui ishina hall hi shemsākhala, teomeida ishi shong eina, hi church na kusang hai maningmana, ithumwui plan lei, ithumna proposal la rāda lei. Hall hi shemsāsi kaja, temporary hall hi shemsāsi kaja, church hi, avā ngarā hi, 10 lakhs hi shokmi sāngai lei ithumna. Plan shemda kaji kaphungna. Kha hi ni, ishi hi pamda lei, 5 lakhs shokda, total 15 lakhs na, ithum shemlui, ngarānda lei. Kha hi, sālāklui shemmi mani, ithum tongna machukda, seihā sāda, phāda lei, sāki ji. Kha ishi proposal va, hall hi, local church hi, ishi church hi 10 lakhs shokmi sāngai lei. Ishi hi pamda lei, chili shimlāk 80 shila pamda lei, 5 lakhs shokda, pai shokda, sāhaoda. Ara 10 lakhs hi mai ni 10 lakhs ka darkar sāhaoda jiakha next. Okay. Ho share ni ko ni 90 ka ho sāhaoda. Ithumna shimli 50 by 30. The details about now next. Kala ithumwui floor. Athang ngalei chi ithum beginning March and middle ka share ni chi. Laga hithāna ham ni chi. Arui na ithumna ngalei ngaohai ni tui, water, tui ni tui, mashang ni ko le mo kuba shi, mashang ni ko na, tui kachungkha zangda lei, tui ni tui ni, pipeline ni. Light electric, kathar lo sāserda lei, ashina electric, tui hi 1 lakh sāngda zangda lei. Kha ishi tui mashang ni na, prepaid kathar, ishina lo sālo, ta kachungkha zangda lei hi. Ishina shimli da le, shim structure hi hāngai, aja bai na computer na, ta bai na yek na, kung ngai na, atam na lei na, mayek na. Ta shim structure hi aja na yek lo da hāng ni chi le. Arui, Toyota wui shim structure wui mo na, mari ye ni na, ta tek sāda lei. So next. Oh, hi ba ni ba, ishi engineer ba ni na computer na, ye. Next. Okay. Ishina shim shimli da le, kachui hi, 11 feet na shim ngai da le. Asam na 50, apak na 30 feet. Araba, ithumna arui 10 lakhs ka poda lei, quality mathāmeithui kaja, aman sakmeithui kaja, mari thāda quality condition ni kathum lei, sakmeithui kaji pa ni, ishi target kasā ni. Mari aman paimeithui kaji pa ni, singao ra jiakha, 10 lakhs mathāmana, 8 lakhs ka mamana. Oh, ishina mari size chi post four four, size four four chi singra jiakha, aman chi, chi masingra teomeising jiakha, aman chila teomeira. Kha ishina hakkhamei ni singra da, aman chila sāna, chi chap sera jiakha, ungbo, unghang zangda lei. Wall ni, tan shi ni jiakha, to ina, ni sāda ba ni, aman chi ngan zang sāsi jiakha. Theimeira ishi ngai, chi ma ba ni. Thei na, konghuila, 35 mm, jiakha lei. Window hila, mari ye la shi, tong sang mira, mira la shi, tong mira, khamong la mari ye, tong sang, sa, to, ot, ngala mari, khamathā quality, tong maja shi, sang ni ji, almost 10 lakhs ka da lei. Kha hi condition quality khamathā ni ji, sāda lei. Hi 10 to 15 years ba target kasā ni. So next. Oh, hanu jang jang. Ara shi tu ma, chi 10 lakhs ni ho shen ba, church ni na bo de, ho man shen ni na bo de, shi church ni. Kara chi pam jang ni na bo, man bo sang ni na de ma pai shi. La target sa, chi na chung ma man jang ni. Ithum ho le, ma sound system, speaker ni, mic ni, speaker ni, amp ni, ara ba, 1,20,000. Chi a man pai ni. Ithum hi darkar sāla, ithum group up na kosāla, bai lak phunga, ishina kosāla, church na, hall ishi, Bible hi, hāngra da phung ne. Chi ithum chair, athang chi 150 chair ni, si hai de iram de la. Hall la iram de la, kuni fellowship sāla 150 ni, si hai. Thākha koi 200 chairs na, kosāla sāpai ni. Hall leida chair maleida kathāda fellowship thora. Thākha chair hi shākhuida darkar sā, chair amale shākhuda, quality khamathā maningmana thāda. Thākha 1 lakh shākhuilu sāda. Ithum mai, light ithum mai, mahang kazing mai light, no light no. Kita da bau da lecture sāpai mu, battery darkar sā, solar darkar sā. Ara battery inverter solar, 30,000 ya hang kapai. Desktop printer, projector. Church fellowship arui na printer maleimana, laptop maleimana, ina leihao ina che, katonga da sāmana, next time da leimana, sātao ni jiakha. Printer maleila, laptop maleila, church office run masāpaimana, hi ithum sālāk eina longchusa. Thākha aman 80 kao ni jiakha. Ithum fellowship kachida cha pung longda lei, musician ni ithum police sālāk eina cha pung longda lei, case malong sāmasāpai. Ithum arui la police sum chang da fellowship side la guitar na kahāng ni malei ram da. Amei awo Peter shina chālaga, amei awo ya kam da, awo se ka sha wo shang ka ya kam guitar na ko sum da. Kate a hai ka dei. Arui la fellowship guitar malei la fellowship sālo. Guitar darkar sāi. Next, ithum chāmang mai table ka o akhana malei, chimo mi darkar sāi. Utensil ithum chāmang mai, pung mai akhana malei. Hall lei ithum chi darkar sāngai. Table, almirah, file, issue, ithum mira ya sāi. Chairs, file, right? Chungda ina hai ni dam lei. Record hai dam lei. Right, printer hai dam lei. Tui table, tui je. Church li arui hai ba, table na ni na malei ko, MRI ni na malei ko, kathā si, ra record file ko phāya si, kathā si, sālāk da lei ko ni sālāk, kathā katonga si, awui na ni de, utru wi tu kathā, tu mother tank malei ko, kathā Sintex, motor car sā, stove sā, ayar ba, car wash. Ithum arui hall chi lei, kitchen malei ko, kathā chā, kali chā ko ra, kitchen ni ko shi. Church hi lunghang na le, abo ba, i pamda le, ho mang di, sapai da le, chok da le ji shen le la, u ki mu ya lo me zang le, 5 lakhs, u hu li pamda le, na, sapai da le, ho ta la pai, ho ta le, sau be na, u hang le, i ta bu ra le, ji ba, mu ho, i sha jang ta ra da le, April 29 ni, ishi assembly ba ma, ji ba budget proposal ra, wa ji ku na, process ra, jana, na na tu le, hang ngai ba. China kan, kathāda phākhamei ithum sāsāla, rāna ithum sāngasakna lungji, kathā si ithum chungmina ko, phākhamei sāsi, kathā ithum nari proposal rāda hi, hi sāphungra kaji khalei ni, machei yung machei masai, phākhamei ni, church vang sem ni, arma zai na la. Lecture sāna, ko hum zan zan ni, ko mai da china da. Da chi player sāna pai, ishi church ki bother de, 10 lakhs, ishi kuli bother de, 5 lakhs ko de, bother de, shen lai de, de fellowship ki bother lai de. Next. Oh, number next. Oh, ya we. Hada shima we, ko mai da, hada chi hang lai. Ithum hada rāna, rāwui pila nang, hada shi kapha da, san ni sa da, sa da bai sa se. Chili so da, arama fellowship ku bai, shi service ku bai da, ari rāna da hai, shi kan de. Aka shima mo le kun so ko da, se hama ko sa ko da, shangai, shi ya na, shangai. Program ishi din jong school ja le ishi sir, amei machine na nao ra le, sir le, ila mo kha mo ba ra, program ku sa mo ba le, chen atam ka cha le, mo sa mo ro ma ra next week, Palm Sunday, Good Friday ra, atam ka cha, mo sa mo le bai. Chen a ri ni shi ko le, ki ko ni, service ku bai la mo la, ate ni so ko mo se, sa sa mo la, mo sa bai la sa, chen a, program hi khavai laga shimung ni na, ni pong ni sa, kum kamang na kum shok sa, program ni sa lung da, sa sa lung da, kum da sa khavai sa. Athang pa ko pa shok ni kai text, shi, yo mo bai kum. Kada, na mo ni da sa khavai sa. Chini la mo ka ni ke kum ta la bai, ni da pa shok ni shi ko. Are we Matthew chapter? Ba ni da ta mo ka ni text. Matthew chapter 21, verse 13. Ina na da pa ashok shi ke. Ana athumli hānga, hina da kapi hai da le, iwui shim hi seihā sākhavai shim bora, kha nathumna khalibing shim sāngasakhaira. Khararnaobing phaning ngabai, atam rāli ishi church li hivak ka, hivi da. My house shall be called a house of a prayer da. English na kapi hai na the. Chikali da hivak ka, hivak ka. Nathum Malay la maphaning la. Tui English le na, church li hivi pi hai. Chikali na the. Maphaning la, ishi church hi alung hi, kachamba lung le, kathar hi le. My house shall be called a house of prayer, ya. Iwui shim hi, seihā sākhavai shim sāra da, English na. Achon thang, you know, ang thong athang shi fellowship la hāngsangngai hi. I achon thang Monday na Tuesday, Ukhrul town li le, youth team leaders, pastor team zang, youth chairman zang, laga Ukhrul church le, youth team ishi chaplain team zang, laga before the la, 2 days ago, seihā sā, program share na, seihā sā le, zimiksho hi spend sāi, Ukhrulwui lok khamara, ithum kada, ithum ya keng sāla, church thang kachida kāla, seihā thang kachida sāla, khiwui ithum Ukhrul hi, mamathā sāla, sakshi khangai, sakshi samshi chachangda, ithum seihā sāla, kaji tao experience, shok shok kajan bing lungda, zimiksho hi zan bai. Atam chili, ina seihā sāmamang, ina machukpi, phaning, yo, ina zingkum chirengba, zingkum kathumlangda, chili ramnao ningni, thangdamda, chapina da sālaga, yo, ina zangda, mama jam, iwui kasā da bai, rai, ina yang mungla, ren ni, iwui mirin ni ma. Athum shoknao ni, rai, athumwui thi kashai la, athumwui seihā sā, athumna fasting sāda, athumna ringda, athumna sāda, sak sā, ina athumwui kashai la, khayang da, i hi ba da, athumwui mangāli, mazan noi thui ja, khikha masākhavai da, chersan shinao mi ya da, cheng chupam da, khikha masākhavai sā da, kapam sā, i ji thung di ji. Laga ina machuklaga, yo, i chapna sāla, i na members thung ba, i yo sā da, kashida seihā sāngai da, athum ba, ko, i laga kashi chap, da seihā sāngai da, so bing mi kachāng hi nang da, i Ukhrulli members shākha shākha so, chāda mangla shākha da pamki chi, man chi machāla chi. Ningai chungda ba sa. Chungda machukki atam da sāma. Laga ina machuklaga i mirin mingra da, kashan ra da, i wa mi ni mai chap din sa da. Ramnaobing mi vang seihā sāmiza, ta ta za mi vang seihā sāmiza. Ta ina ringda mi mirin, i kahāngda ringda mi chang. Chungda phaninga atam da sāya. Chi hāngngai na thao mida, arui ramnaobing ni, rāzangda mi ni chingda, hāngngai, i mi seihā sā, ta da ringda lei chang. Kathāna da sāda, i chapna da sāda, Ukhrulli pamda lei ma, i kayākha thukda seihā sāmida, ina chong da ishi fasting sā chi, ishi Ukhrulli pamda lei fasting sāda, ishi mi kachungkha rālaga, iram pienao Ukhrulli thikazang mi chungnai sāi, pienao aja Ukhrulli mi kathik thukngai da, achona ai pa chi, mi shang chao la hāngngai da, azang step through. Ching, chang tumbang ni pienao Ukhrulli mi phangā thum chi sāngai ko, tu dun de ni lei, ra, tu o ching kumang ni thum chi bang ma cha, thum ka ma lei de. Ishi pie hi kathā, ina, ishi Ukhrulli pamda lei, ramnao lei de. Iwui khon bang la, i khon da question sā, iwui khon da zan lei bang, iwui mang da thang lei bang, iwui zat shi bang, ishi pienao du. Thāda chotchāngda leila, khanangda leila, chuklo bichar sā, kala chungli ithum prayer session chili khamāda, chungda question sāmi. Aja, marai bichar chili ithumli hāngngai, amashungda chili na hāngpamhaira. Jishu Khristana, Pongzili rālaga, awui akupram shong, ministry sānghai atamna, ungra da Sunday to Passover, Palm Sunday da mayonki da khalei atamna, Jishuna Jerusalem na lei, Palm Sunday, atsang hailaga, apam chili vālaga, anawui kathara shim, Jerusalem shim, Paul kavā shim chili vākazang atam chitharan, awui church chili hāngda leisa. Aja vā, shi video vā, X clip sānina. Next, hāngda leisa. Ithumna Bible na, church shimli, leiron sākhavai, apong ot pongkhavai shim church li. Leiron sākhavai, pongkhavai, a veina da da, church seihā sākhavai shim mung sāmilo. Mikumo ithumwui ringkhavai, sāpongkhavai, pongkhavai, khayā phākhavai, apong sāhaoda, ithumna Bible chi pāhaoda. Matthew chapter 21, verse 13, 14 chi pāhaoda, Jishuna apam chili vāyanglaga, ngarai kaja text chi, arui Luke chapter chili vāsamphanglo, Isaiah chapter 51 chili vāsamphanglo, Jishuna chili quote kasā lei. Apam chili vākazang eina church chili kato eina, leiron shim atam, shilak eina khalei atam chili, Jishuna hithāda vāsamphai, ina video yanglo, ana apam katonga chi, pānaobinglo da lei, kachihomi, pheisā yangda kasā da lei, katonga ana. Sākayang sālaga ana kathara shimli vāsamphai de. Chieina Jishuna tui hi kahāng lei de. Iwui shim hi seihā sākhavai shim ora, kha nathumna khalibingwui shim sāngasakhaira. Rāzangda lei. Aja iram church kathāda lei. Kathāna timangli maphenpai tu ko. Nala zangda lei, ila zangda lei, ishiwui church, tewui church, lo mara da lei, tewui church, sāma da lei, na ina lei, pa na mani lei. Rajishuna, apam chili, sāma da lei, na mani makla lei, iwui shimli seihā sākhavai shim lei, hāngda lei, dinga ai kaja. Aja ithumli hāngda lei, pai. Rajishu, amara pai, na mak hāngla lei. Kathāda ishiwui church shimli, seihā sākhavai shim sāda leila. Chika leiron sākhavai shim sāhaira hi. Iya tongna business ring zangde. Shim chi seihā sākhavai shim, ot sāsāda leila shim chi. Leiron khavai, sākayang khavai, sākahai khavai. Apam sāhaira de. Church mani, building li kahāng maningmana. Kha ithum shim kasā mani, iya da kazing nung da pamda leilei khavai apam hi. Ithum sakta khuida leila. Vareshinao kasā da nali sakta eina khuida leila. I zangzangda. Rāvashi, Rajishu Khristana, kathara shim, iwui shim, seihā sākhavai shim lei chi, sākaida lei, athang ina kahāngna, i Ukhrulli pamlaga chapli na kasā da, thangdamdam lei, ramnao member chāda lei, yangsangda lei. I seihā sākhavai thang, thangda pamning, kachāng lei, kalo pi khavai, iwui khayā, MDH tamlila ungngai lei, da chi sāsei khavai, sāsāo lei. Leikashi mi rāzangda lei. Church mangli kathara seihā sākhavai shim da khuihaira. Kha ithum ot sāpamda lei shim chi kahāng maningla. Kha Varena pamkhavai ithum apam hi ithum sakta khuida leila. Vareshi kasā da sakta khuida leila. Naobing rāzangda. Shangshang, wak ngaratmei. Khu khu, zakshimei. Shimkhur shimkhur, chotmei. Church, church na shimei. Seihā sākhavai apam maningthuda, kachao kaphaning sākhavai apam sāhaida, iwui kaphaning ungshungkhavai, iwui ningkhān sākhavai, iwui khayā sākhavai apam sāhaida, ishi shangwui kaphaning ungshungkhavai sāhaida. Church, seihā sākhavai apam maningthuda. Okathuina reisangda leilung chi, ishi pena, tumi manglāra. Machukka va, khananglāk kaya, chiyāda sāda aruila nana, ringshunglaga, athang ina, ishi Ukhrulli pamda lei, ithum hall semngai, hall room shim semngai, da unghāngda lei, hi ningthanglāk eina, iwui seihālāk eina, iwui wuklungwui tuilāk eina. Ukhrulli hall semngai da, naongarābing chi, khurumvai mi maleisālala, hall semlaga khananglāk eina. Ukhrulli ithumna hall tekmateilāk eina 15 lakhs mi semhaisālala, PNR wui eina, Baptist Church wui, fellowship hall da semhailala, manglā mataisālala, hall chi semlaga khananglāk eina, masemsa ina da, ishi Ukhrul fellowship, i hāngsang mapamda. Maina suklāk eina ungkahāng lei, kala mida hi suklāk eina hānglei. Ukhrulli leida lei apam chi ithumna hall semlaga, hall china chakshikhavai kasā kapa, hall china roprat khavai kasā kapa, hall china ishi yangshi roplaga, hall semra jai kapa, masemsa. Ukhrul ministry hall sāda lei, masāsa. Hall chi semlaga naongarābing machei sāda, mamataisāda, Vareli khorumvai mi marāsāda, hall semlaga khananglāk eina kapa. Ngarai kachā church sāpamda. Ithumwui church da leilakha church mamataisā, mahāksāla, ropra sāla ithumwui church da lei. Purpose maleilakha va. Rāna hāngda lei. Iwui shim hi va. Seihā sākhavai shim lei. Ukhrulli leida lei. Shim semra lei. Seihā sākhavai shim masākhavai kha va. Masemsa. Pheisā lākthāda phalā mashimamana. Kha va. Machuk kazak zaklo hi. Ukhrulli leida lei, aja Ukhrul mang ningli langrai chai, Ukhrul da business sāhai. Hall chi semsa eina va, ishi church wui manglā ringda sāsa, semsa, tongda lei, khalei leishok lei. Hall chi leihaina, naongarā chungmeida church hi rāzanglaga, Varena masotmiakha, semsa. Kala hall chi leihaina, ithumwui kamushi mano, mataisāna kha, semsa. Kha va, ithum chili darkar sāhaowa kha, kathi kasā hi Ukhrul